ए मलकिनिया, पानी लाव रे एक गिलास। भगवती गाड़ू, ई बतावा, तोहका कोनो काम है? हमका रोड किनारा जमीन चाहिए बस, अपने बाप से जाइके बोल दे, हम तोहका यहाँ पे पिलाइ न पाऊ, एक दान दे भगवती गाड़ू, तोका यहाँ पानी पियाऊ, जमीन जब तक नाम न करौगा, तब तक तोहका पानी एक पैसा के न मिले घर में। भगवती गाड़ू, भगवती गाड़ू, जा यहाँ से, जा, नमी जमीन लिखा ले। साला मुझे वो तो ऊपर ही होगी। आजे सारे गाड़ू, आ यहाँ, यहाँ आजे जमीन क्लियर कह के पानी आ भी जाइए। सारे के जमीन ही आज हिस्सा लइ के रहब। आजे चल के क्लियर कर दे। पानी से थर हो गई, ठंडी पानियो थर होइ जात है। ए भाई, यहाँ आवा। का भैया? का भा? अब हमार तो आज चल ना पाए। का बतिया भा भैया? ए बतिया का, हिस्सा लेइ काम का। कहाँ वाली लेबे हिस्सा तू? रोड के किनारे वाली। ई बतावा भाई। हाँ। तू ही न कि भाई है? हमका चाही बात, हम कुछ ना जाने। हमहू तो भाई नाहीं? हम जाने तू भाई है। जब तक माई बाबू हाँ, तब तक भैया हिस्सा ना बटे। काहे ना बटे? हमका चाही रोड किनारे वाला। माई तो चली गई ना। बचा हाँ बाबू, तू लगत हा बाबू खाई लेबे। हैं? बाबू ना खाए, तोहरे पास तो रेलवे के नौकरी है। बाबू जियत रही, तब तक हिस्सा ना बटे भैया। अब चला। तू ही अकेल ना है, जानत हा? हाँ। तू ही न अकेल आए, हमारो हिस्सा हुआ लागे। हाँ? तू कहना खत्ता देखत हा, को? ओ माई बाप खुदी कौड़ी दे, हाँ? हम कुछ ना जाने, चल के बाबू से बात के आजे हमका कराओ का है तो। बाबू के परेशान नहीं करा, बाबू तबीयत हालत खराब। शांत रहा बस तू। बाबू के तंग नहीं करा, हम तुमको बता देता है। भाई, शांत रहा बस, चला। बाबू आज के लिए एक पैसे दवाई तू करउबे ना। कुछ हो जाए बाबू के दरो लेके, हम तो अपना मतलब है। ये जान ला, बाबू को बताओ, तुम बताओ। तनी होश में बात करा हमसे। तो सिर्फ कहा भाई कि बेहोश बात करे भैया। हाँ। हैं? हमका लिखवावा, का है बस। भाई है, हम बहुत प्रेम बतलावे। हाँ, चला बाबू, चला। चला बाबू, चला। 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 अभी मजा आएगा ना भिड़ू। बाबू, सुन ले, रोड के किनारे वाला जमीन हमरे नाम होके चाही, हम कुछ ना जानी। क्या बात है सर, क्या बात है सर। का होत बा? बाबू, अब जो इनका मेहर भरे होए, वो यही की वजह त आए। बात तो सही है। हमका ओसी ओसी ना इनका मतलब। माई बाप से ना प्यार है बाबू, इनका खाली मेहरारू से प्यार है। माई तो खाई लेने। अरे बाबा। देखा एक बार। बाबू तो विधवा बैठा है। एक बार सुन ले, जब तक हम जियत रहब, हाँ, जमीन न देब। काहे ना देबे? कैसे न देब? काहे के? हमार बनई जमीन या। हमका कुछ ना, हमका रोड किनारा चाही बस, इनका ना मिले। जितना होई जाए, हम अपने यहाँ उनके दे, तोके एक जमीन एक धूर न देबे। बाबू जान ले अब तू। चाहे जान ले भाई, यदि जमीन देगा आपन जो ना कटाई ना। हमका कुछ ना पता बाटे, हमका बस जमीन चाही बस। ना, ना बाबू, मेहरिया फुसुक दे बा। का बा? हमरे मेहर के बारे में बोला अब तू। छोट भाई है। अरे सारे हो गए, हम जियत ही, हमरे जियत भी ये करत ज्यादा तू सुबे।